Wi küert Platt. Van den Machangelbaum. Dat is nu al lang her, woll 2000 Johre, do was dor en rieken Mann, de harr ene schöne, frame Frau, un se hadden sik beide doll leif, hadden aver kiene Kinner. Se wünschketen sik aver wahne wecke, un de Frau beed so viel dorüm, Dag un Nacht, men se kregen kiene. Vör ühren Huse was en Hoff, dorup stonn en Machangelbaum. Unner den stonn de Frau es in'n Winter un schellte sik enen Appel. Un es se sik den Appel so schellte, so schneed se sik in'n Finger, un dat Bloot foll in den Schnei. Ach, sä de Frau un söchtede so recht hauch up un saag dat Bloot vör sik an un was so recht weekmödig. Harr ik doch en Kind, so raut es Bloot un so witt es Schnei. Un es se dat sä, so wör ühr so recht bliede to Mode. Ühr was recht so, es solle dat wat wern. Do göng se na den Huse, un göng een Maand hen, de Schnei vergöng, un twee Maande, do was dat gröön. Un drei Maande, do kammen de Blomen ut de Eerd. Un veer Maande, do drungen sik alle Beime in dat Holt, un de grönen Twiege wören alle inenanner wassen. Do süngen de Vögelkes, dat dat hele Holt schallt, un de Blöten follen van de Beime. Do was de füfte Maand weg, un se stonn unner den Machangelbaum, de reek so schöön. Do sprüng ühr dat Hert vör Freiden, un se foll up ühre Kneie un konn sik nich laten. Un es de seste Maand vörbi was, do wören de Fröchte dick un stark, do wör se heel still. Un de sievende Maand, do greep se na de Machangelbeern un at se so nietschk, do wör se trurig un krank. Do göng de achte Maand hen, un se reip ühren Mann un wenede un sä: Wann ik sterve, so begrave mi unner den Machangelbaum. Do wör se gaas getraust un freide sik, bet de niechte Maand vörbi was. Do kreeg se en Kind, so witt es Schnei un so raut es Bloot. Un es se dat saag, so freide se sik so, dat se starv. Do begroov ühr Mann se unner den Machangelbaum, un he fong an to wenen, so faste. Ene Tiet lang, do wör dat wat sachte, un so he no wat weent harr, do höölt he up, un na ene Tiet, do nahm he sik wier ene Frau. Mit de tweede Frau kreeg he ene Dochter. Dat Kind aver von de eerste Frau was en lütten Sohn un was so raut es Bloot un so witt es Schnei. Wann de Frau ühre Dochter so ansaag, so harr se se so leif. Aver denn saag se den lütten Jung an, un dat göng ühr so dör 't Hert, un ühr dücht, es stonn he ühr allwegs in'n Weg, un dacht denn men ümmer, wo se ühre Dochter all dat Vermögen towennen woll. Un de Beise gaff ühr dat in, dat se den lütten Jung gaas gram wör, un stoot em harüm van ene Ecke in de ennere, un basst em hier un knuff em dor, so dat dat arme Kind ümmer in Angst was. Wann he denn ut de School kamm, so harr he nich ene rühige Stede. Es was de Frau up de Kammer gahn, do kamm de lütte Dochter auk harup un sä: Moder, giff mi enen Appel. Jau, mien Kind, sä de Frau un gaff ühr enen schönen Appel ut de Kist. De aver harr enen grauten, schwaren Diackel mit en graut scharp iesern Schlott. Moder, sä de lütte Dochter, sall Broer nich auk enen hebben? Dat verdrott de Frau, doch sä se: Jau, wann he ut de School kümmt. Un es se ut dat Fenster gewohr wör, dat he kamm, so was dat recht, es wann de Beise över se keim. Un se grapschkete to un namm ühre Dochter den Appel wier weg un sä: Du sast nich ehr een hebben es Broer. Do schmeet se den Appel in de Kist un mook de Kist to. Do kamm de lütte Jung in de Döör. Do gaff ühr de Beise in, dat se fründlik to em sä: Mien Sohn, wist du enen Appel hebben? Un saag em so dullsinnig an. Moder, sä de lütte Jung, wat sühst du gräsig ut! Jau, giff mi een Appel. Do was ühr, es solle se em toreden. Kuam mit mi, sä se un mook den Diackel los. Haal di enen Appel harut. Un es sik de lütte Jung rinbuckede, so reet ühr de Beise. Bratsch, schleeg se den Diackel to, dat de Kopp afflog un unner de rauden Appeln foll. Do överleip öhr dat in Angst un dacht: „Kann ik dat van mi brengen?“ Do güng se buom na öhre Stuve, na öhren Dreegkasten, un haal ut de böversten Trecke eenen witten Dook un sette den Kopp wier up den Hals un bunn den Halsdook so üm, dat een nix sehn konn, un sette em vör de Döör up een Stohl un gaff em den Appel in de Hand. Do kamm dorna Marlenken to öhre Moder in de Köök. De stunn bi dat Füer un harr eenen Pott mit heet Water vör sik, den röhrde se ümmer üm. „Moder“, sä Marlenken, „Broer sitt vör de Döör un süht heel witt ut un heff eenen Appel in de Hand. Ik heff em beden, he sall mi den Appel geven, aver he antwoordet mi nich. Dat wöör mi gaas grülik.“ „Gah no mal hen“, sä de Moder, „un wann he di nich antwoorden will, so giff em eens an de Öörs.“ Do güng Marlenken hen un sä: „Broer, giff mi den Appel.“ Aver he sweeg still. Do gaff se em eens up de Öörs, do foll de Kopp harunner. Do aver verschraak se sik un fung an to wenen un to schräpen un leip na öhre Moder un sä: „Ach, Moder, ik heff mien Broer den Kopp afslahn.“ Un wenede un wenede un woll sik nich tofreden geven. „Marlenken“, sä de Moder, „wat hest du daan? Aver swieg men still, dat et nich een Mensk mierkt. Dat is nu doch nich to ännern. Wi willt em in Suer koken.“ Do namm de Moder den lütten Jung un hackede em in Stücke, dei de in den Pott un kokte em in Suer. Marlenken aver stunn dorbi un wenede un wenede, un de Trönen follen alle in den Pott, un se bruukten gar kien Solt. Do kamm de Vader na Huse un sette sik to Disch un sä: „Wo is dann mien Sohn?“ Do dröög de Moder ene graute, graute Schödel up mit Swattsuer, un Marlenken wenede un konn sik nich hollen. Do sä de Vader wier: „Wo is dann mien Sohn?“ „Och“, sä de Moder, „he is över Land gahn, na Mütten öhren Grautöhm. He woll dor blieven.“ „Wat dött he dann dor? Un heff mi nich mal Adjüs seggt.“ „Oh, he woll geern hen un bad mi, of he dor wull 6 Wieken blieven könne. He is wull dor uphoven.“ „Ach“, sä de Mann, „mi is so recht trurig. Dat is doch nich recht. He harr mi doch Adjüs seggen sollt.“ Mit des fung he an to eten un sä: „Marlenken, wat weenst du? Broer sall wull wier komen.“ „Ach, Frau“, sä he do, „wat smeckt mi dat Eten schöön! Giff mi mehr!“ Un ümso mehr he att, ümso mehr woll he hebben, un sä: „Giff mi mehr, ji süllt nix dor af hebben, dat is, es wann dat alls mien wöör.“ Un he att un att, un de Knokens smeet he alle unner den Disch, bet he alls up harr. Marlenken aver güng hen na ehre Kommode un namm ut de unnersten Schuuf ehren besten Siedendook un holl all de Beenkes un Knokens unner den Disch harut un bunn se in den Siedendook un dröög se vör de Döör un wenede ehre blödigen Trönen. Do leggde se se unner den Machangelbaum in dat gröne Gress, un es se se dor henleggt harr, so was ehr mit eenmal so recht licht un wenede nich mehr. Do fung de Machangelbaum an, sik to bewegen, un de Twiege deihen sik ümmer so recht vanenanner un denn wier tohaup, so recht, es wann sik eener so recht freide un mit de Hänne so dei. Mit des, so güng dor so'n Niewel van den Baum, un recht in den Niewel, dor brann dat es Füer, un ut dat Füer, dor floog so'n schönen Vogel harut, de süng so herrlik un floog hauch in de Lucht. Un es he weg was, do was de Machangelbaum, es he fröher west was, un de Dook mit de Knokens was weg. Marlenken aver was so recht licht un vergnöögt, recht so, es wann de Broer no lievde. Do güng se wier gaas lüstig in dat Huus bi Disch un att. De Vogel aver floog weg un sette sik op en Guldsmett sien Huus un fung an to singen. Mien Moder, de mi slacht, mien Vader, de mi arrt, mien Süster, de Marleniken, sücht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt unner den Machangelbaum. Kiewit, kiewit, och, wat en schönen Vogel sing ik. De Guldsmett satt in siene Werkstiede un maak ene güllene Kiede. Do höörde he den Vogel, de op sien Dack satt un süng, un dat dücht em so schöön. Do stunn he up, un es he över de Süll güng, so verlöör he enen Pantuffel. He güng aver so recht mitten op de Straat, een Pantuffel un een Socken an, sien Schörtfell harr he vör, un in de ene Hand harr he de güllene Kiede un in de annere de Tange. Un de Sunne scheen so helle op de Straat. Do güng he recht so stahn un saag den Vogel an. „Vogel“, sä he do, „wo schöön kannst du singen! Sing mi dat Stück nochmal.“ „Nee“, sä de Vogel, „tweemal sing ik nich ümsüss. Giff mi de güllene Kiede, so will ik et di nochmal singen.“ „Do“, sä de Guldsmett, „hest du de güllene Kiede. Nu sing mi dat nochmal. Do kamm de Vogel un namm de güllene Kierde so in de rechte Klaon un göng vör den Guldsmett sitten un süng: Mien Moder, de mi slacht, mien Vader, de mi arrt, mien Süster, de Marleniken, sücht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt unner den Machangelbaum. Kiewit, kiewit, och, wat en schönen Vogel sing ik. Do flog de Vogel weg na en Schoster un settede sik op den sien Dack un süng: Mien Moder, de mi slacht, mien Vader, de mi arrt, mien Süster, de Marleniken, sücht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt unner den Machangelbaum. Kiewit, kiewit, och, wat en schönen Vogel sing ik. De Schoster höörde dat un leip vör siene Düür, in Hemdsarm, un soog na sien Dack un mosse de Hand vör siene Eigen hollen, dat de Sunne em nich blendt. „Vogel“, sä he, „wat kannst du schöön singen.“ Do reip he in siene Düür harin: „Frau, kuom es harut, dor is en Vogel, süh es den Vogel, de kann mal schöön singen.“ Do reip he siene Dochter un Kinner un Gesellen, Jungens un Mägde, un kammen alle op de Straat un sogen Vogel an, wu schöön he was, un he harr so recht raude un gröne Fiedern, un üm den Hals was dat es luter Guld, un de Eigen blenkerten em in'n Kopp es Sterne. „Vogel“, sä de Schoster, „nu sing mi dat Stück nochmal.“ „Nee“, sä de Vogel, „tweemal sing ik nich ümsüss, du mosses mi wat schenken.“ „Frau“, sä de Mann, „gah na den Balken, op den büöversten Boord, dor steiht en Poor raude Schohe, dat bring harunner.“ Do göng de Frau hen un holl de Schoh. „Dor, Vogel“, sä de Mann, „nu sing mi dat Stück nochmal.“ Do kamm de Vogel un namm de Schoh in de luchte Klaon un flog wier op dat Dack un süng: Mien Moder, de mi slacht, mien Vader, de mi arrt, mien Süster, de Marleniken, söcht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt ünner den Machangelboom. Kiewit, kiewit, och, wat en schönen Vogel sing ik. Un es he utsungen harr, so flog he weg. De Kierde harr he in de rechte un de Schoh in de luchte Klaon. Un he flog wiet weg na ene Mühl. Un de Mühl göng klippe, klappe, klippe, klappe, klippe, klappe. Un in de Mühl, dor setten 20 Mühlfenten, de heiden en Steen un hackeden hick, hack, hick, hack, hick, hack. Un de Mühl göng klippe, klappe, klippe, klappe, klippe, klappe. Do göng de Vogel op enen Linnenbaum sitten, de vör de Mühl stonn, un süng: Mien Moder, de mi slacht. Do höörde een op. Mien Vader, de mi arrt. Do höörden noch twee op un höörden dat. Mien Süster, de Marleniken. Do höörden wier veer op. Söcht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook. Nu hackeden no men acht. Leggt ünner. Nu no men fief. Den Machangelboom. Nu no men een. Kiewit, kiewit, och, wat en schönen Vogel sing ik. Do höölt de Leste auk up un harr dat Leste no höört. „Vogel“, sä he, „wat singst du schöön! Laat mi dat auk hören. Sing mi dat nochmal.“ „Nee“, sä de Vogel, „tweemal sing ik nich ümsüss. Giff mi den Mühlsteen, so will ik dat nochmal singen.“ „Jau“, sä he, „wann he mi alleen höörde, so sollst du em hebben.“ „Jau“, säden de anneren, „wann he nochmal singt, so sall he em hebben.“ Do kamm de Vogel harunner, un de Möllers foten alle 20 mit Beime an un böörden den Steen up, hu, u, up, hu, u, up, hu, u, up. Do stuck Vogel den Hals dör dat Lock un namm em üm es enen Kragen un floog wier up den Baum un süng: Mien Moder, de mi slacht, mien Vader, de mi acht, mien Süster, de Marleniken, söcht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt ünner den Machangelbaum. Kiewit, kiewit. Och, wat en schönen Vogel sin ik. Un äs he dat utsungen harr, do dei he de Flunken vanenanner un harr in de rechte Kloon de Kiede un in de luchte de Schoh un üm den Hals den Mühlsteen un floog wiet weg na den Vader sien Huse. In de Stuve satten de Vader, de Moder un Marlenken bi Disch, un de Vader sä: „Och, wat wett mi licht! Mi is recht so guot to Mode.“ „Nee“, sä de Moder, „mi is so angst, so recht, es wann en swoor Gewidder keim.“ Marlenken aver satt un wenede un wenede. Do kamm de Vogel anflogen, un äs he sik up dat Dack sette: „Och“, sä de Vader, „mi is so recht freidig, un de Sunne schient buten so schöön. Mi is recht so, es solle ik en ollen Frönd wier seihn.“ „Nee“, sä de Frau, „mi is so angst, de Tiene klappert mi, un dat is mi es Füer in de Odern.“ Un se reet sik öhr Liefken up un so mehr. Aver Marlenken satt in de Egge un wenede un harr öhre Schürte för de Eigen un wenede de Schürte gaas messnatt. Do sette sik de Vogel up den Machangelbaum un süng: Mien Moder, de mi slacht. Do höölt de Moder de Öhrs to un kneep de Eigen to un woll nich sehn un hören. Aver dat bruuste öhr in de Öhrs es de allerstärkste Storm, un de Eigen brannen öhr un tuckten es Blixems. Mien Vader, de mi acht. „Och, Moder“, sä de Mann, „dor is en schönen Vogel, de singt so herrlik, de Sunne schient so warm, un dat rück es luter Zinnemamen.“ Mien Süster, de Marleniken. Do leggte Marlenken den Kopp up de Kneie un weente in eens weg. De Mann aver sä: „Ik mutt den Vogel dicht bi seihn.“ „Ach, goh nich“, sä de Frau. „Mi is, es beevet dat hele Huus un stonn in Flammen.“ Aver de Mann göng harut un saag den Vogel an. Söcht alle miene Beniken un bindt se in en Siedendook, leggt ünner den Machangelbaum. Kiewit, kiewit. Och, wat en schönen Vogel sin ik. Mit des leit de Vogel de güllene Kiede fallen, un se foll den Mann jüst üm den Hals, so recht hier herüm, dat se recht schöön poss. Do göng he herin un sä: „Süh, wat is dat för en schönen Vogel, heff mi so 'ne schöne güllene Kiede schenkt un süht so schöne ut.“ De Frau aver wöör so angst un foll langs in de Stuve hen, un de Müsse foll ehr van den Kopp. Do süng de Vogel wier: Mien Moder, de mi slacht. „Ach, dat ik dusend Foors unner de Eerd wöör, dat ik dat nich hören solle.“ Mien Vader, de mi acht. Do foll de Frau för daut nedder. Mien Süster, de Marleneken. „Ach“, sä Marlenken, „ik will auk harutgohn un seihn, of de Vogel mi wat schenkt.“ Do göng se harut. sücht alle miene Beniken un bind se in en Siedendook. Do smeet he öhr de Schoh harunner. leggt unner den Machangelboom. Kiewit, kiewit. Och, wat en schönen Vogel sin ik. Do was öhr so licht un bliede. Do trock se de nieen rauden Schoh an un danzte un sprüng harin. „Ach“, sä se, „ik was so trurig, as ik harut göng, un nu is mi so licht. Dat is mal en herrliken Vogel, heff mi en Poor raude Schoh schenkt.“ „Nee“, sä de Frau un sprüng up, un de Hare stonnen öhr to Berge es Füersflammen. „Mi is, es solle de Welt unnergohn. Ik will auk harut, of mi lichter weren solle.“ Un es se ut de Düür kamm, bratschk, smeet öhr de Vogel den Mühlsteen up den Kopp, dat se ganz tematschket was. De Vader un Marlenken höörden dat un göngen harut. Do göng en Damp un Flammen un Füer ut van de Stiede, un es dat vörbi was, do stonn de lütte Broer, un he nahm sienen Vader un Marlenken bi de Hand un wören alle drei so recht vergnöögt un göngen in dat Huus bi Dischk un atten.